Olá, bom dia. Ohin loron mai ita hatene besik liu kona-ba servisu atendimentu iha Sentru Saúde Komunitária Comoro. Sira pasiente ne'ebá, doutora ne'ebá, halo kualitatif ne'ebá, halo, Bapak doutór sira, Ibu Valadares, espesialista fuan nian, tanba ita-nia fuan boot, tratamentu ne'e. Ya. Importante mak ne'e, maun. Ini ne'e sampai tidak tarik hemoglobin. Jadi nutrisaun kalau dia, ne'e, otomatis, itu ne'e semakin tinggi, itu ne'e bele mas, ada satu dah, otomatis itu. Mana, ohin konsulta isin katar ka? Sin. Alin nia ai-moruk fahe ba rua ya, mana? Sin. Fó alin dadeer sorin, kalan sorin, ya. Pomada rua ne'e, ba kahur tiha mak kose, dadeer, kalan. Sira tulis ha'u, nu'udar responsavel ba programa edukasaun promosaun saúde, kona-ba moras dengue. Tanba saida, tanba moras dengue, tinan ida ne'e mate na'in-ualu iha ita-nia Timor-Leste ne'e, iha nia, ema ne'ebé maka hetan moras dengue iha 300 resin. Tanba ne'e maka permite ha'u atu informasaun ba ita-boot sira kona-ba moras dengue. Susuk ne'e naran Aedes aegypti. Susuk ne'e gosta tata iha tempu loron. Husi tuku 6 dadeer to'o tuku 6 lokraik. Susuk ne'e gosta moris iha bee ne'ebé maka moos, ya kan? Oinsá ho nia sinais sintomas? Sinais sintomas maka hanesan ulun moras maka'as, isin manas maka'as, dala ruma mosu osan mean-mean iha ita-nia lolon, i depois dala ruma ita laran sa'e, muta, dala ruma muta ho raan, dala ruma ita liur boot ho raan, depois moras iha ita matan fukun sira-ne'e, ya kan? Ita-nia liman siku. Tenke mai halo tratamentu para poder atende, karik iha moras dengue, sei hetan tratamentu. I depois oinsá ho nia prevensaun, kuidadu an para atu labele hetan moras dengue. Depois, karik iha mana sira-nia informasaun, mana sira fila ba uma, tenke atu sira ba para atu prevene moras dengue. Tanba agora udan monu rai ona, ne'e, kuidadu an atu labele hetan moras dengue. Dia mana? Mai di apa buat? Mana di Adelaide? Kasih dia. Sama dia kita, dia datang lagi kami tidak tahu. Dan ne'e ha'u sei ko'alia ho nia kondisaun, poder atende nia kondisaun. Ya. Señora, kita ko kolek, tek flick ini. Hari ini ita-nia todan, iha fulan kotuk ita konsulta, ita-nia todan 59. Ohin loron ita mai, ita-nia todan 60. Jadi katak ita-nia todan aumenta ida iha fulan ida. Ne'e di'ak, ita tenke han planu atu nune'e ita-nia todan aumenta, ita-nia bebé ne'e mós bele aumenta. Agora, husi ne'e ita sente di'ak. Iha buat ruma moras, Sin. Sente kabun ke, ita-nia kabun ke, mas moras loron tira. Sa, dalan ida, de vez em quando, de vez em quando, ita-nia kabun ke moras. Kuandu ita halo servisu todan ruma, la difísil. De vez em quando, ita-nia kabun ke moras. Antes ha'u fahe informasaun, esplika klaru ba ita-nia ke, ne'e, di'ak, ne'e. Ita sa'e kama lai, para ha'u rona ita-nia bebé nia fuan, ita hatene ita-nia bebé nia kondisaun, bebé nia fuan tuku di'ak ka lae, bebé toba di'ak ka lae, i depois ita konversa fila fali, ne'e ka? Bukan gaya. Señora, rona ida fuan tuku. Tuku, tuku, tuku. Rona ida lae? Ne'e ita-boot nia bebé nia fuan baku, mana, ne'e ka? Bebé nia fuan tuku, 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 ne'e ka? Bebé nia fuan tuku kapás loos, ne'e ka, señora? Ita nafatin iha uma toba ho sorin karuk, ne'e ka? Sorin karuk bebé, i depois ita nafatin sorin bebé. Di'ak. Ita-nia bebé nia fuan tuku di'ak, ne'e ka? 135, ne'e ka? Ne'e katak normál, bebé nia fuan tuku di'ak. Ita-nia bebé nia kondisaun di'ak, bebé toba ho ulun tun ne'e, bebé nia fuan tuku kapás. Di'ak, ne'e ka? Señora toba fila sorin hadeer, husi ne'e ita konversa iha. Ita-nia bebé agora ba fulan hitu atu ba ualu. Ita bele hili iha ne'e planu partu. Ne'e ka? Ita bele prepara hela ona ita-nia planu partu. Ne'e ka, maun, ita-boot ne'e, ne'e oan primeiru. Jadi ita-nia preparasaun antes. Ita labele hafoin kanotak moras ona mak ita foin halai bá, halai bá, halai bá. Ita-nia preparasaun antes, informasaun hela iha, ita-boot sira labele, ita hatene, ne'e ka? Iha ona osan tua prepara, hola ona bebé nia roupa, hola ona bebé nia neras, hanesan, hanesan, ne'e ka? Iha ne'e iha ai-han nutrisaun nian iha ne'e. Ita nafatin kuidadu ita-nia bebé ho suporta ho ai-han sira-ne'e. Ai-han nutrisaun sira-ne'e, ai-han fó forsa nian, ne'e ka? Ita la gosta han etu, labele obriga han etu. Ita bele troka ho batar, bele troka ho buat sira seluk ne'e, hanesan hela ho etu. Ne'e kona-ba ai-han nutrisaun, inan sira presiza han ai-fuan barak, han modo-tahan barak, ne'e ka? Liuliu hanesan bayam, ita han fore-fore sira-ne'e, atu hodi aumenta ita-nia raan nian iha ita-nia isin. Di'ak, señora, bazeia ba ita-nia rezultadu husi primeira liur, triajen nia ita koko tensaun, ita-nia rezultadu tensaun mós di'ak. I depois ohin ita tetu todan aumenta ida iha fulan ida-ne'e mós di'ak. Rezultadu ohin ita rona ita-nia bebé nia fuan tuku kapás loos. Bebé mós toba ho aprezentasaun normál, nia ulun tun, ne'e ka? Bebé toba di'ak. Katak ita iha uma ita nafatin toba ho sorin karuk mak barak. Ita konta ita-nia bebé nia book an. Husi dadeer-saan tuku 8, ezemplu, ita dadeer tuku 8, husi dadeer tuku 8 to'o fali kalan tuku 8, ita-nia bebé nia book an tenke dala 10 ou liu. Señora Santina, ai-moruk vitamina, eh? Sin. Kalan-kalan han bosu tiha mak hemu musan ida-ida. Ya, oinsá ho mana nia haree kona-ba atendimentu husi pesoál saúde sira? Atendimentu ho di'ak, tanba bainhira ami konsulta fulan-fulan, ami sempre simu ai-moruk vitamina ne'e ho sufisiente. Tuir mana nia hanoin, durante mana mai simu ai-moruk ne'e, ai-moruk sira-ne'e iha ka lae? Ai-moruk iha. Ai-moruk iha. Husu ba maluk sira hotu atu labele ta'uk no lakon konfiansa ba Ministériu Saúde, husu nafatin hakbesik an mai konsulta iha fasilidade saúde wainhira sente moras. Pesoál saúde sira sei atende ita ho domin. Baby, di'ak ka lae? Baby, toba di'ak loos ne'e. Baby, bonitu, ada apa ya? Ita masih ingat ya, lae? Di'ak ka lae, semana semua bebé rumah pisuri isin, di'ak ka lae? Susu di'ak ka? Ini susu formula ka susu inan? Susu inan. Semana dua nia hetan ai-moruk oin haat, nia ai-moruk no pai nia hanesan, paling enggak semana dua nia, ya. Ai-moruk ke doze primeiru, doze segundu, doze terseiru, eh. Doze segundu nia hetan ai-moruk oin haat, hanesan, ida turuk ba ibun, turuk rua atu prevene ba moras poliomielitis, moras ne'ebé ke halo labarik sira liman-ain mamar, liman-ain pretu, turuk rua, turuk rua. Bebé ne'e ke sini ida moras espesiál. Depois, prevene mós moras ne'ebé ke afeta sira-nia aten, halo sira isin moras ke no outro, i prevene mós ba isin manas no isin gamal. Depois de sona hotu, fila ba uma, sona fatin, labele kose buat ruma, favor ida, sona fatin, labele. Ai-moruk ida uluk ita bele vasina, kose buat ruma iha sona fatin, mas ai-moruk ida agora labele, eh. Ai-moruk ida agora la toman manas malirin. Lisensa, moras ida-ne'e bebé bonitu. Amai. Ai-moruk ida-ne'e mak atu prevene ba labarik sira-ne'e mak me'ar, kompanhia boto isin manas. Woi, papa sayang. Oh, bonitu. Woi, papa, papa. Woi, papa. Prevene sempre halo sira isin manas, eh. Tanba ne'e kombinasaun ai-moruk oin lima, atu prevene mós moras oin lima, hanesan esplika tiha ona, eh. Lisensa. Depois, fulan oin nia sei mai fila fali hetan daun tolu, kelen sorin daun rua, kelen sorin daun ida, liga mana? Ai, ai, papi, papi, papi. Ha'u nu'udar Xefe Sentru Saúde Komoro, atu hato'o informasaun ba komunidade kona-ba atividade rotina iha Sentru Saúde Komoro, mak hanesan servisu atendimentu ba kuidadus saúde ne'ebé di'ak no seguru no asesivel. Atendimentu rotina iha segunda to'o sesta, komesa tuku 8 to'o tuku 5 ho balun lokraik, hanesan atendimentu ba konsulta inan isin-rua, kuidadus inan isin-rua, no mós konsulta ba labarik tinan 5 mai kraik, no ba iha tetu labarik tinan 5 mai kraik, no mós ba atendimentu ba imunizasaun, no mós ba ita atendimentu moras ne'ebé mak hada'et no la hada'et, no mós ba atendimentu vasinasaun ba kazu raiva. Iha ne'e mós iha atendimentu ba durante 24 horas, mak hanesan atendimentu ba inan sira ne'ebé mak partu iha maternidade. No mós ba atendimentu ba kazu emerjénsia. Iha ne'e mós atendimentu ba pasiente sira ne'ebé mak ho kondisaun defisiénsia. Iha ne'e iha fatin sira ne'ebé mak atu asesu ba iha defisiénsia sira. Atu informa de'it kona-ba iha ne'e Sentru Saúde Komoro, funsaun husi Sentru Saúde, katak atendimentu komesa husi segunda to'o sesta, ida-ne'e iha konsulta jerál. Oras komesa tuku 8 to'o tuku 5 lokraik. Iha Sentru Saúde iha pesoál saúde ne'ebé mak servisu iha ne'e, kompostu husi médiku, parteira, enfermeira, farmasista, analista, dentista, nutrisionista, saúde públika, no iha mós pesoál administrasaun, no iha sistema informasaun saúde nian, lojístika, no mós pesoál limpeza. Iha mós pesoál seluk, kompostu husi cleaner sira. Depois, atendimentu iha Sentru Saúde Komoro, komesa segunda to'o sesta, iha parte konsulta jerál nian, ne'e komesa oras tuku 8 to'o tuku 5 ho balun lokraik. Iha mós iha atendimentu 24 horas, hanesan maternidade, atende ba inan sira ne'ebé mak partu, no inan sira ne'ebé mak iha problema ruma ho sira-nia saúde, bele atendimentu iha maternidade durante 24 horas. Iha mós atendimentu ba emerjénsia, kazu emerjénsia sira durante 24 horas. Ne'e ba kazu sira ne'ebé mak emerjénsia. Depois, iha mós atendimentu ba iha OPD nian hanesan konsulta jerál, iha mós atendimentu ba saúde inan ho oan, ba nutrisaun, ba vasinasaun, ba konsulta ba hanesan moras hada'et no moras la hada'et. Iha mós selain atividade iha sentru saúde, iha Sentru Saúde Komoro, iha postu saúde, postu saúde haat, no postu tratamentu suku haat. Iha mós atividade PIS iha aldeia sira ne'ebé mak dook husi fasilidade saúde iha haat. Iha mós atendimentu ba iha konsulta hanesan vizita domisiliár, tama sai uma. Wainhira buka tuir labarik sira ne'ebé mak la mai vasina rutina, no mós inan isin-rua sira ne'ebé mak la mai vasina.